ܫܠܡܐ ܠܟܠܟܘܢ. ܥܡ ܪܘܚܐ ܕܝܠܟ. ܐܘܢܓܠܝܘܢ ܩܕܝܫܐ ܕܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ. ܟܪܘܙܘܬܐ ܡܚܝܢܝܬܐ ܡܢ ܡܬܝ ܫܠܝܚܐ، ܕܡܟܪܙ ܚܝ̈ܐ ܘܦܘܪܩܢܐ ܕܥܠܡܐ. ܒܪܝܟ ܕܐܬܐ ܘܥܬܝܕ ܕܢܐܬܐ، ܬܫܒ̈ܚܢ ܠܫܠܘܚܗ، ܘܥܠ ܟܠܢ ܪ̈ܚܡܘܗܝ ܠܥܠܡܝܢ. ܒܙܒܢܐ ܗܟܝܠ ܕܓܠܝܢܗ ܕܝܘܣܦ ܡܟܝܪܗ ܕܐܡܗ ܕܡܪܢ ܘܐܠܗܢ ܘܦܪܘܩܐ ܕܝܠܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ، ܡܠܬ ܚܝ̈ܐ ܐܠܗܐ ܕܐܬܒܣܪ ܡܢ ܒܬܘܠܬܐ ܩܕܝܫܬܐ ܡܪܝܡ، ܗܠܝܢ ܕܝܢ ܗܟܢܐ ܗܘ̈ܝ. ܡܗܝܡܢܝܢܢ ܘܡܘܕܝܢܢ. ܡܘܠܕܐ ܕܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܗܕܟ ܝܗܘܐ، ܒܕܡ ܝܗܘܐ ܛܠܒܬܐ ܡܪܝܡ ܐܡܗ ܕܐ ܝܘܣܦ، ܡܩܡܝ ܡܐ ܕܥܝܫܝ ܡܚܕܕܐ، ܦܝܫܠܗ ܚܙܝܬܐ ܡܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ ܒܛܢܬܐ. ܘܝܘܣܦ ܒܕܡ ܓܘܪܗ ܝܗܘܐ ܓܘܪܐ ܫܦܝܪܐ ܘبار ܐܝܟܕ ܐܠܗܐ، ܠܐ ܒܥܝܠܗ ܕܦܕܚ ܠܗ. ܘܦܟܝܪܗ ܒܪܘܚܗ ܒܝܢܗ ܘܒܝܢ ܪܘܚܗ ܕܡܣܝܒ ܠܗ، ܘܐܗܘ ܒܕܡ ܒܐܕܐ ܕܘܟܪܢܐ ܕܗܝܪܗ ܐܠܗ ܡܠܐܟܐ ܕܐܠܗܐ ܒܚܠܡܐ ܘܐܡܝܪܗ: ܝܐ ܝܘܣܦ ܒܪ ܕܘܝܕ، ܠܐ ܙܕܥܬ ܕܫܩܠܬ ܡܪܝܡ ܒܟܬܘܟ، ܡܣܒܒ ܛܦܠܐ ܕܝܠܗ ܒܟܣܗ ܗܘܠܗ ܡܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ. ܘܡܬܝܐ ܛܦܠܐ ܘܦܐܫ ܩܪܝܐ ܫܡܗ ܝܫܘܥ، ܐܗܘ ܡܚܠܨ ܫܥܒ ܕܝܕܗ ܡܚܛܝܬܢ. ܘܐܕܐ ܟܠܗ ܒܬ ܚܨܠ ܕܐܟ ܕܐܡܝܪܗ ܐܠܗܐ ܒܢܒܝܐ: ܐܕܝ ܝܠܗ ܥܕܪܐ ܒܛܢܬܐ ܘܒܕ ܝܠܕܐ ܐܒܪܐ، ܘܦܐܫ ܩܪܝܐ ܫܡܗ ܥܡܢܘܐܝܠ، ܐܘܐ ܕܝܠܗ تفسير ܕܝܕܗ ܐܠܗܐ ܡܢܢ. ܘܒܕܡ ܩܡ ܠܗ ܝܘܣܦ ܡܚܠܡܐ ܕܝܕܗ ܘܫܦܝܠܗ، ܥܒܕܠܗ ܕܐܟ ܡܐ ܐܡܝܪܗ ܡܠܐܟܐ ܕܐܠܗܐ، ܘܫܩܠ ܠܗ ܒܟܬܗ. ܘܠܐ ܟܡ ܝܕܥ ܠܗ ܗܠ ܕܡܘܬܝܠܗ ܒܪܗ ܒܟܪ، ܘܦܝܫܠܗ ܩܪܝܐ ܫܡܗ ܝܫܘܥ. ܫܝܢܐ ܘܫܠܡܐ ܠܟܠܘܟܘܢ. ܐܚܘܢܘ̈ܬܐ ܘܚܬܘ̈ܬܐ ܥܙܝܙ̈ܐ، ܚܕܒܫܒܐ ܒܪܝܟܐ، ܚܕܒܫܒܐ ܕܓܠܝܢܐ ܕܝܘܣܦ. ܐܬܐ ܠܗ ܐܠܗܐ ܒܚܠܡܐ ܕܐ ܡܪܝ ܝܘܣܦ. ܒܐܕ ܝܘܡܐ ܒܪܝܟܐ ܘܦܝܫܠܗ ܠܢ أكيد ܫܒܬܐ، ܡܣܬܩܒܠܚ ܥܐܕܘ̈ܬܐ ܒܪ̈ܝܟܐ. ܟܡܢܘܢܚ ܒܗܕܐ ܥܐܕܐ ܒܪܝܟܐ ܕܬܗܘܐ ܫܝܢܐ ܘܫܠܡܐ ܠܐܕܝ ܡܕܝܢܬܐ ܘܠܥܕ̈ܬܐ ܘعوائل ܕܝܕܢ. لأنه ܐܚܢܝ بحاجة ܝܘܚ ܕܐ سلام داخلي، لأنه ܐܓܘ ܣܛܢܐ ܟܝܠܗ ܡܒܘܪܒܙܐ بأعماق، لا بل ܝܠܗ ܒܟܠܝ̈ܬܐ. ܦ ܩܕܡܚ ܠܗ ܐܕܝ ذبيحة ܘܐܕܐ ܝܘܡܐ ܒܪܝܟܐ، ܕܐ ܢܝܬ ܕܟܠܗ ܐܢ ܕܝܢܐ ܚܕܝܪ̈ܐ، ܢܝܬ ܟܠ ܐܕܝ ܒܓܕܝܕܐ، ܐܪ̈ܘܚܬܐ ܕܡܝ̈ܬܢ، ܫܘܠ̈ܐ ܫܗܪ̈ܐ، ܐܢܝ ܕܝܢܐ ܒܐܘܩܢܐ، ܐܢܝ ܕܝܢܐ أمراض سرطانية، ܐܢܝ ܕܝܢܐ ܙܝ̈ܐ، أيضا ܡܪܥܘܬܐ، إنه ܕܐܠܗܐ ܝܗܒܠ ܠܗܘܢ قوة ܘشجاعة ܕܡܚܡܠܝ ܟܠ مآسي ܕحياة. ܓܝܗܒܠ ܠܢ ܐܠܗܐ ألم، أكيد لازم ܡܙܝܕ ܠܢ قوة ܘمحبة ܘܪܚܡܘܬܐ. ܟܐܡܪ ܟܬܒܐ إنه ܡܩܡܝ ܡܐ ܕ ܓܘܪܝ ܡܪܝ ܝܘܣܦ ܘܡܪܝܡ ܥܕܪܐ، ܕܝܗܘܐ ܐܗܝ ܒܪܬܐ ܨܦܝܬܐ ܘܟܚܕܡܐ ܗܘܐ ܗܝܟܠܐ، ܘأيضا ܡܪܝ ܝܘܣܦ ܓܘܪܐ بار. ܓܘܪܐ بار بمعنى ܝܐ ܓܘܪ̈ܐ، ܠܝܘܦܘܢ ܡܢܕܝ بسيط ܡܪܝ ܝܘܣܦ. ܡܪܝ ܝܘܣܦ، ܗܕܐ ܓܘܪܐ ܫܦܝܪܐ، ܕܝܠܗ حاله حال ܕأي ܓܘܪܐ، من حقه ܕܓܒܪ، أيضا ܚܙܐ ܠܗ ܚܕܐ إنسانة، ܠܒܗ ܪܗܦ ܠܗ ܐܠܗ، ܘأيضا ܐܝܟ ܕܚܙܐ ܠܗ إنسانة راقية، طيبة، خدومة، متعبدة، ܒܟܠ ܗܕܝ صفات، ܕܝܠܗ أيضا فرصة ܕܒܢ̈ܬܐ ܕܝܕܢ إنه ܕܫܩܠܝ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܫܦܝܪ̈ܐ، ܕܝܠܗ ܟܠܗ ܡܪܝܡ ܥܕܪܐ ܫܦܝܪܬܐ، ܕܫܩܠܚ ܡܢܗ. ܦ ܐܟܐ، ܩܡܝ ܐܝܕܢ ܡܐ ܫܡܥ ܠܗ ܐܘ ܚܙܐ ܠܗ ܟܐܡܪ، ܚܙܐ ܠܗ ܛܥܢܬܐ ܒܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ. ܡܪܝ ܝܘܣܦ ܗܕܐ ܓܘܪܐ ܫܦܝܪܐ، ܗܕܐ إنسان رائع، ܗܕܐ شاب ܕܝܠܗ مقتبل الحياة، أصعب تجربة ܟܐ ܚܙܐ ܠܗ، ܕܚܙܚ ܠܗ ܐܚܢܝ شباب، تجارب صعبة ܕحياة ܕܝܕܢ، إنه ܕܐܟܝ معقول؟ ܗܕܝ ܒܪܬܐ ܨܦܝܬܐ معقول ܬܗܘܐ ܗܕܟ؟ ܟأي ܚܕ ܡܢܢ، ܐܘ مجتمع ܕܝܕܢ، ܠܘ ܒܬ ܪܓܡܚ ܠܗ، ܠܘ ܒܬ ܩܛܠܚ ܠܗ، ܠܘ ܡܥܒܚ ܥܒܕ أي إنسان ܕܟܐ ܢܦܠ ܒܐܕܐ ܡܢܕܝ ܘܦܝܫ حديث ܕܟܠܗ ܐܢܫ̈ܐ. بينما ܚܙܚ مثلا ܡܢܕܝ ܫܦܝܪܐ ܠܐ، ܒܣ أي ܡܢܕܝ خلل ܚܙܚ ܠܗ، ܩܝܡܚ ܟܠܢ ܟܡܗܓܡܚ. ܘܐܚܢܝ نفسا أصحاب، مثلا شباب ܕܝܕܢ ܐܓܘ، ܒܣ ܚܙܝܗܢ ܐܢܝ ܩܡܝ̈ܐ ܟܬܘܪܝ. يعني ܚܝܠܐ ܡܢ ܢܩܠܬ̈ܐ ܚܙܚ شباب ܕܝܕܢ، مثلا ܙܠܐ ܠܚܕܐ، ܠܐ ܟܡ ܒܥܝܐ ܠܗ، ܦܝܫ ܟܡܦܠܛ ܚܟܝ ܐܠܗ̇. ܐܘ ܚܕܐ، ܠܐ ܟܡ ܒܥܐ ܡܢܕܝ، ܦܝܫ ܟܡܦܠܛ ܚܟܝ ܠܐܢܫ̈ܐ. ܦܐܝܬܠܢ ܐܕܝ نوعية، أكيد الشخصية الاهتزازية ܕالشرقية، وانفصام الشخصية. فلذا بعكس ܡܐ ܕܚܙܚ ܠܗ ܓܘ ܡܪܝ ܝܘܣܦ، ܗܕܐ إنسان رائع، ܠܐ ܒܥܐ ܠܗ ܕܦܕܚ ܠܗ̇، ܘܟܐ ܗܕܐ إنسانة رائعة ܝܠܗ̇. فحتى ܕܠܐ ܐܬܝܐ ܐܠܗ̇ أي ܬܢܝܬܐ، ܕܠܐ ܐܬܝܐ ܠܡܪܝܡ ܥܕܪܐ أي ܬܢܝܬܐ، ܡܦܬܟܪ ܕܡܣܝܒ ܠܗ̇. يعني هذا أيضا أكيد نوع من التخلي ܝܠܗ، لكن تخلي ܠܐ ܟܐ ܒܥܐ ܕܥܒܕ آثار مؤلمة ܕܐܕܝ إنسانة رائعة ܕܟܡ ܚܙܐ ܠܗ̇ ܛܥܢܬܐ. ܐܝ ܐܚܢܝ ܒجلاجل ܟܢܚ ܠܗ̇، ܦܕܚܚ ܘܟܕܡܪܚ ܘܩܛܠܚ. ܐܟܐ تجربة ܕܡܪܝ ܝܘܣܦ أكيد صعبة ܝܠܗ̇، لكن رغم ذلك ܫܩܠ ܠܗ ܒܗܕܐ تجربة بامتياز، ܐܝܓܐ ناجح ܡܪܝ ܝܘܣܦ ܒܐܕܝ تجربة، ܐܝܓܐ ܕܟܐܬܐ ܐܠܗ ܒܚܠܡܐ: ܫܩܘܠ ܒܟܬܘܟ ܕܝܠܗ̇ ܡܪܝܡ ܘܣܓܝ، طفلة ܕܝܠܗ ܒܟܣܐ ܐܗܘ ܝܠܗ ܒܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ. تجربة ܐܚܪܬܐ ܕܡܪܝ ܝܘܣܦ أيضا تجربة رائعة. ܠܐ ܒܣ ܦܝܫ، لكن ܡܐ ܟܐ ܗܘܐ؟ ܟܡܚܡܠ مسؤولية. ܝܐ ܓܘܪ̈ܐ ܐܚܬܘܢ ܟܠܘܟܘܢ، هل ܐܕܝܘ ܐܝܬܘܟܘܢ مسؤولية حقيقية ܕܝܠ̈ܐ ܕܝܕܘܟܘܢ ܐܘ ܕܒܢܬ̈ܘܟܘܢ؟ هل ܐܕܝܘ ܝܐ ܓܘܪ̈ܐ ܐܝܬܘܟܘܢ ܐܕܝ مسؤولية ܪܒܬܐ ܘܟܝܬܘܢ ܟܚܡܝܬܘܢ عوائل ܕܝܕܘܟܘܢ؟ أم ܟܝܬܘܢ ܟܕܡܪܝܬܘܢ؟ ܐܕܝܘ مع الأسف ܚܙܚ ܚܝܠܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ تافهة، ܠܐ ܒܣ ܐܢܫ̈ܐ ܟܥܒܕܝ ܠܗ̇، لا بل ܓܘܪ̈ܐ. بدل ما ܒܒܐ ܐܘ ܐܚܘܢܐ ܕܡܕܥܪ ܚܬܗ ܕܝܠܗ̇ ܥܪܩܬܐ ܐܘ ܒܪܬܗ ܕܝܠܗ̇، ܐܢܝ ܟܡܛܫܝ، ܐܢܝ ܠܐ ܟܕܥܪܟܝ ܠܓܘܪܟܝ، ܫܘܩ ܕܫܬܐ ܕܡܗ، ܫܘܩ ܕܫܬܐ. ܐܝ، لو ܒܬ ܝܗܒܬ ܠܝ فلان مبلغ، لو ܠܐ ܟܕܥܪܐ ܒܪܬܝ. بينما ܚܙܚ ܒܩܡܝܬܐ ܟܢ ܟܗܘܝܐ ܗܘܐ ܙܥܠܬܐ، ܝܡܐ ܘܒܒܐ ܐܢܝ ܩܡܝ̈ܐ ܟܡܕܥܪܝ ܠܗ̇: ܣܓܝ ܒܪܬܝ. يعني ܐܝܟܐ ܡܛܐ ܠܗ̇ ܐܕܝܘ رجولة ܕܝܕܢ؟ ܦܐܝܡܐ ܟܦܩܕܐ رجولة، رجولة ܕܝܕܢ ܟܦܩܕܐ. ܐܝܡܐ ܕܓܘܪܐ ܕܟܦܝܫ ܟܡܬܪܬܪ، ܐܝܡܐ ܕܟܦܝܫ ܓܘܪܐ ܒܕܘܟܐ ܕܒܟܬܐ، ܘܐܝܡܐ ܕܟܦܝܫ ܓܘܪܐ مستغل منصب ܕܝܕܗ. وياما وياما ܐܝܬܢ ܐܕܝܘ ܒܥܕܬ̈ܐ ܕܝܕܢ ܘمجتمع ܕܝܕܢ مدني ܫܩܝܠ̈ܐ مناصب ومستغل مناصب ܕܝܕܝܗܢ ومستغل فقراء وضعفاء. ܡܘܨܦ ܠܗ حتى ܕܡܚܨܠ فلان ܡܢܕܝ، ܘܟܝܗܒܠ فلان ܠܚܡܐ حتى ܕܡܚܨܠ فلان ܡܢܕܝ، ܘܟܝܗܒܠ مواد حتى ܕܡܚܨܠ فلان ܡܢܕܝ. ܐܕܝܘ ܐܕܝ ܝܠܗ̇ ܓܘܪܘܬܐ. ܫܘܕ ܝܠܦܚ ܡܡܪܝ ܝܘܣܦ ܓܘܪܘܬܐ حقيقية، أنه ܐܗܘ ܝܠܗ الراعي الأمين ܕعائلة، ܘܐܗܘ ܝܠܗ المحامي ܕܐܕܝ عائلة، بكل حياته وكل تصرفاته عائلة بحماية. ܠܐ ܒܣ ܡܪܝܡ ܥܕܪܐ، لكن طفلة ܕܝܠܗ ܒܟܣܗ̇. أكيد من حقه ܝܠܗ ܡܦܬܟܪ ܚܐ معقول، معقول أنه ܐܕܝ إنسانة ܘܐܢܐ ܟܒܥܢ ܕܓܘܪܢ، من حقي ܝܠܗ ܙܠܝ ܫܩܠܢ ܐܚܪܬܐ. لكن ܐܟܐ ܠܐ، ܓܘܪܘܬܐ ܐܕܝ ܝܠܗ̇. هل ܐܝܬܠܢ شجاعة ܕܡܪܝ ܝܘܣܦ أنه ܐܝܡܐ ܕܚܙܚ خلل؟ ممكن ܠܝܬ إنسان ܕܠܐ ܟܢܦܠ ܘܕܠܐ ܟܚܛܐ، ܘܠܐ ܝܠܗ سبب ܕܝܕܗ ܗܕܐ ܚܛܐ ܘܐܕܝ ܚܛܝܐ. ܐܚܢܝ ܝܘܚ مسؤولين كدولة وكدين وكعائلة، ܘܐܢܝ مستغلين أصحاب المناصب. ܠܐ ܟܢܦܠܝ ܒܚܛܝܬܐ، ܟܢ ܠܐ ܟܗܘܐ ܕܝܗܒܠ فلان ܡܢܕܝ، ܠܐ ܟܝܗܒܠ قطعة فلان ܡܢܕܝ، ܟܢ ܠܐ ܟܗܘܐ ܕܡܚܨܠ فلان ܡܢܕܝ، ܠܐ ܟܝܗܒܠ بطل زيت، ܠܐ ܟܝܗܒܠ ماطور، ܠܐ ܟܝܗܒܠ فلان ܡܢܕܝ، ܠܐ ܟܝܗܒܠ ܐܪܥܐ، ܠܐ ܟܝܗܒܠ مواد زراعية، ܟܢ ܠܐ ܟܗܘܐ ܕܡܚܨܠ فلان ܡܢܕܝ، ܠܐ ܟܡܘܨܦ ܠܘܟ، ܠܐ ܟܗܘܐ. ܐܕܝ ܝܠܗ̇ ܓܘܪܘܬܐ ܐܕܝܘ ܕܟܥܝܫܚ ܠܗ̇. ܫܘܕ ܝܠܦܚ إذن ܡܡܪܝ ܝܘܣܦ ܐܕܝܘ ܡܐ ܟܐܡܪܐ، الحامي الأمين والمدبر. أيضا ܝܐ ܓܘܪܐ ܐܝܡܐ ܕܟܡܚܡܠ مسؤولية، يعني ܓܘܪܐ ܐܝܡܐ ܕܫܩܠ مسؤولية. ܠܐ ܝܠܗ ܟܫܩܠ مسؤولية أنه ܦܝܫ ܠܗ ܓܘܪܐ، أنه ܡܘܬܐ ܠܗ طفلة. ܠܐ ܝܠܗ̇ بولادة ܒܣ ܒطفلة ܕܟܡܚܨܠ ܠܗ ولادة، ܗܘ ܓܘܪܐ حقيقي ܗܘ ܕܟܡܚܡܠ مسؤولية. ܐܕܝܘ ܐܝܬܢ أزمة سياقة ܐܘ أزمة قائد ܕܐܝܟ ܒܡܣܝܣܢ عائلة. ܒܬ ܗܘܝܐ طفلة ܘܦܝܫ ܩܪܝܐ ܫܡܗ ܝܫܘܥ، ܘܐܗܘ ܡܚܠܨ شعب ܕܝܕܗ ܡܚܛܝܬ̈ܐ. ܘܟܠܗ ܗܕܐ ܟܠܗ ܕܝܠܗ ܟܬܝܒܐ ܒܢܒܝܐ ܡܕܝܪܐ ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ. ܐܝ ܟܕܥܪܚ ܠܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ ܡܐ ܟܐܡܪ ܒܢܒܝܐ، أنه ܐܝܬ ܥܕܪܐ ܒܡܗܘܝܐ. وأكيد ܗܕܐ ܫܩܝܠܐ ܡܢ عهد القديم ܝܠܗ، ܥܕܪܐ ܡܢ ܐܫܥܝܐ ܫܩܝܠܐ. ܒܬ ܗܘܐ طفلة ܘܗܕܐ ܦܝܫ ܩܪܝܐ ܫܡܗ ܝܫܘܥ. ܘܐܝܓܐ أكيد ܩܡ ܠܗ ܡܪܝ ܝܘܣܦ ܡܚܠܡܐ ܕܝܕܗ، ܫܥܝܪܗ أنه رسالة ܕܟܝܗܒܠ ܠܗ̇ ܐܠܗܐ. ܦܡܐ ܩܡ ܠܗ ܥܒܕ ܠܗ؟ ܠܐ ܡܚܘܠܐ ܠܗ عن مسؤوليته. وياما وياما ܐܝܬܠܢ ܐܕܝܘ ܓܘܪ̈ܐ ܘܐܢܫ̈ܐ ܟܡܚܠܝ عن مسؤوليته، لا بل ܝܠ̈ܐ. ܡܐ ܩܕ ܐܝܬ ܐܢܫ̈ܐ ܬܪܝܟ̈ܐ ܓܘܪ̈ܝܗܝ، ܘܒܣ من أدنى زلة ܟܒܥܝ ܕܦܠܛܝ ܘܙܠܗܝ. أيضا ܐܢܝ ܟܢܦܠܝ ܒمشاكل بسبب فلان وفلان وفلان. وأيضا ܓܘܪ̈ܐ ܟܡܚܠܝ عن مسؤوليته. ܘܐܕܝܘ ياما وياما ܝܠ̈ܐ ܡܚܠܝ عن مسؤوليتن. ܒܒܐ ܐܝܡܐ ܕܟܦܝܫ عمره ܚܐ ܪܒܐ ܐܘ خارف، ܙܕܝܐ بين ܐܟܐ ܘܐܟܐ ܘܐܟܐ ܘܐܟܐ. بدل ما ܕܡܚܡܠ مسؤولية ܛܥܢ ܠܗ̇، لا بل ܟܐܬܝܐ ܚܬܗ، ܐܗܘ ممكن ܚܬܗ، ܟܢ ܟܗܘܝ ܚܢܝܐ ܟܗܘܐ خلية صبية، ܢܩܠܬ̈ܐ ܚܬܐ ܩܝܡܐ. ܒܣ ܐܗܝ مسؤولية ܐܝܟܐ ܝܠܗ̇؟ ܠܐܒܪܐ ܘܠܒܒܐ. إذن ܓܘܪܘܬܐ ܠܐ ܝܠܗ ܒܗܘܝܐ ܕأطفال، حتى ܫܟܘ̈ܢܐ ܟܡܐܬܝ. ܓܘܪܘܬܐ ܒأمانة ܝܠܗ، ܓܘܪܘܬܐ ܝܠܗ ܒحماية عائلة ܝܠܗ، ܓܘܪܘܬܐ ܕܚܡܠܚ مسؤولية. ܚܝܠܐ ܡܢ ܢܩܠܬ̈ܐ ܟܫܥܪܚ. لكن ܐܓܘ ܒزمان ܕܝܕܢ ܐܘ ܕܟܐ ܡܚܟܐ حقيقة ܟܐ ܠܘܬܚ ܒܪܟܬܐ ܝܠܗ. وبصراحة ܐܚܘܢܘ̈ܬܐ ܘܚܬܘ̈ܬܐ ܥܙܝܙ̈ܐ، ܐܓܘ ܚܝ̈ܐ ܕܝܕܢ ܟܠܗ ܩܠܝܒ̈ܐ ܝܢܐ، وأفكار ܕܝܕܢ ܟܠܗ ܩܠܝܒ̈ܐ ܝܢܐ. ܟܠ ܡܢܕܝ ܫܦܝܪܐ ܬܪܟ ܠܗ ܘܟܪܟܚ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܟ̰ܪܘܟ، ܘܠܐ ܒܠܟܡ ܝܕܥܚ ܐܢܝ ܕܝܢܐ ܟ̰ܪܘܟ. ممكن ܕܫܬܩܚ ܕܠܐ ܡܚܟܚ ܘܡܒܛܠܚ ܒܚܟܝ ܕܝܕܢ، ܙܠܗ ܫܟܐ ܠܢ، ܙܝܥܐ ܡرعب. ܠܐ، ممكن ܡܒܛܠܚ ܡܚܟܝ ܘܡܬܚܠܦܚ توبة إنه ܠܐ ܒܫ ܡܚܟܚ أبد. ܟܐ ܟܘܕ ܡܚܟܚ ܕܐܬܐ ܠܝܠܢ ܛܠܒܐ ܡܢ ܕܐܟܐ ܘܡܢ ܕܐܟܐ، كأنه ܐܚܢܝ ܝܠܗ ܒرعب. ما كفاية ܚܟܝ ܐܓܘ ܒܐܕܝ ܡܕܝܢܬܐ ܕܝܠܗ ܟܠܗ ܩܠܝܒܬܐ، ܘܦܝܫܝ ܢܬܝܬܢ ܟܠܢ ܩܛܝܥܐ. ܠܐ ܒܫ ܟܫܡܥܚ ܬܘܢܝܬܐ ܕܐܠܗܐ، ܟܫܡܥܚ ܡܐ ܟܐ ܐܡܝܪܢ ܓܒܐ ܘܡܐ ܟܐ ܐܡܝܪܢ ܐܕܐ ܕܝܠܗ ܚܪܝܒܐ. ܐܓܘ ܕܘܓܠܐ ܐܗܐ ܝܠܗ رايته ܥܠܝܬܐ، ونفاق ܐܗܐ ܝܠܗ رايته ܥܠܝܬܐ، وعلى عيوب ܚܟܘܠܗ، وغشاش ومنافق، ܐܗܘ ܐܝܕܗ رايته ܪܦܝܥܬܐ، ܘܐܘ ܕܟܐ ܡܛܥܠ ܠحبلين ܐܗܘ ܝܠܗ ܐܓܘ ܣܡܝܟܐ. ܐܕܝ ܕܐܟ ܝܠܗ ܡܐ ܕܘܓܠܐ ܝܠܗ ܕܝܘܚ ܟܥܝܫܚ ܠܗ ܘܕܐܟ ܝܠܗ ܟܬܝܒܬܐ ܐܓܘ ܡܢ توراة، سفر الخلاص ܕܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ، إلى سفر ܕܓܢܒ̈ܐ وخراب ودمار. ܐܓܘ خيانة بضاعة مطلوبة ܝܠܗ ܐܓܘ، ويا ما ܟܚܙܚ ܚܝܠܐ ܡܢ ܐܢܫ̈ܐ ܕܐܝܬܢ أصحاب المناصب ܘܐܓܘ ܒܝܢܬܢ ܒܐܕܝ ܡܕܝܢܬܐ ܕܝܘܚ ܡܚܟܚ ܠܡܕܝܢܬܐ ܕܝܕܢ، ܟܠܗ خيانة وبضاعة مطلوبة. خاين أمانته ܕܝܠܗ مسؤول ܘܟܡܛܥܠ ܫܛܝ ܒܛܝ لأنه ܟܠܗ مدعوم ܡرئيس، لأنه رئيس ܡܟܘܬܗ ܝܠܗ، ܠܐ ܟܐ ܗܘܐ ܡܟܘܬܗ ܠܐ ܟܐ ܗܘܐ ܠܗ. وجاسوس ܐܓܘ صورة ܦܠܓܐ ܕܟ̰ܪܟ̰ܘܒܐ ܕܝܠܗ ܐܕܝ ܨܘܪܬܐ ܕܟܐ ܗܘܝ ܠܗ ܒܫܡܐ ܕܡܫܝܚܝܘܬܐ ܘܒܫܡܐ ܕمعونات ܘܒܫܡܐ ܕܗܝܡܢܘܬܐ ܬܒܝܪܢ ܘܦܝܫܠܢ ܡܐܟ ܡܩܠܐ ܩܠܝܒܐ ܠܚܨܗ. ܘܟܠ ܚܕ ܡܢܢ ܢܦܝܠܐ ܒܐܢܝ عيوب، وعيوب ܕܝܕܢ ܦܝܫܐ فضيحة ܘܚܝܣܐ ܣܪܝܐ. والجاهل ܐܓܘ ܫܩܠ ܠܗ مطلوب ܕܝܕܗ ܘܐܗܘ ܝܠܗ ܟܡܛܥܠ، والعالم ܐܓܘ ܟܠܗ حقوق ܕܝܕܗ منهوبة ܘܠܝܒܗ ܕܡܚܟܐ، مدنيا وسياسيا ودينيا، ܟܝܠܗ ܐܓܘ ܥܠܡܐ حقوق ܕܝܕܗ ܟܐ ܢܚܝ ܠܗ. ܘܡܢܕܝ ܕܟܐ ܐܬܐ ܟܐ ܝܗܒܠ ܕفلان ܘܕفلان ܘܕعلان، وصاحب الشأن ܠܐ ܟܐ ܝܗܒܠ ܠܗ. ܡܐܟ منظمة ܟܐ ܐܬܝܐ، بدل ܡܐ ܕܝܗܒܐ ܕفقير ܟܐ ܝܗܒܐ ܕܟܠܗܢ ܐܢܝ أغنياء، ܡܙܝܕܐ ܠܗܢ غنى. ܘܐܢܝ جماعة ܕܟܐ ܡܣܥܕܝ، بدل ܡܢ ܕܡܣܥܕ ܐܕܐ ܕܝܠܗ منكوب ܟܐ ܣܥܕ حبربشية وجماعة ܘܐܘ ܕܟܐ ܝܗܒܠ ܨܠܡܐ. ܘܐܘ ܕܝܠܗ ܚܬܪܬܐ ܒܬ ܗܘܝ ܠܗ ܒܫ ܚܝܠܐ، ܘܐܘ ܕܠܝܬ ܠܗ، ܠܐ ܟܐ ܗܘܐ مجال ܠܐ ܟܐ ܝܗܒܝ ܠܗ. ܡܛܐ ܠܢ ܠمرحلة ܕܡܝܪܢ ܚܝ̈ܐ ܕܝܕܢ. هل ܐܕܝ ܝܠܗ رجولة ܕܛܠܒ ܡܢܗ ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ ܡܐܟ ܡܪܝ ܝܘܣܦ؟ ܐܓܘ إذن جاهل ܫܩܠ ܠܗ مطلوب ܕܝܕܗ وعالم ܟܠܗ حقوق ܕܝܕܗ ܢܗܝܒܬܐ. وأجنبي ܘܢܘܟܪܝܐ ܥܠܝܠ ܟܐ ܝܗܒܚ ܠܗ كرامته ܘܩܠܗ ܥܠܝܐ ܘܫܚܕܗ ܕܐܡܝܪܗ ܗܘܝܬܘܟ، ܘܒܪܐ ܕبلد ܟܡܛܥܠܝ ܒܓܘܗ ܫܛܝ ܒܛܝ. ܐܚܢܝ أيضا ܕܐܬܐ ܠܝܠܢ ܚܕ موظف ܓܕܝܕܝܐ ܘܬܘ مسؤول، ܒܢܩܫܚ ܠܗ حاشاك، وبينما ܚܕ ܢܘܟܪܝܐ ܟܠܢ ܝܠܢ ܡܟܝܦܐ ܩܡܗ، ܠܐ ܒܠ ܒܢܚ ܠܗ ܒܝܬܐ ܦܠܓܐ ܕܒܓܕܝܕܐ. أعوج ܐܓܘ ܡܛܒܛܒ ܕܪܘܒܗ ܘܠܐ ܟܝܕܚ ܡܐ ܝܠܗ، هل متفقܐ ܝܠܗ؟ شكوات ملايين وبآلافات ܐܠܗ ܘܠܐ ܒܛܥܢܝ ܠܗ. علامة استفهام ܕܪܝ ܠܢ ܐܠܗ. ܐܓܘ ܐܢܫ̈ܐ ܐܢܝ ܕܟܐ ܡܛܥܠܝ ܠܬܪܝ ܚܒ̈ܠܐ ܘܟܐ ܡܛܥܠܝ ܫܛܝ ܒܛܝ ܒܛܘܒܐ. ܝܐ ܓܕܝܕܝ̈ܐ ܝܐ ܣܘܪ̈ܝܐ، ܐܓܘ ضع ܠܢ درب ܕܝܕܢ، ܐܘܪܚܢ ܟܡ ܡܕܝܥܚ ܠܗ، ܠܐ ܒܫ ܟܝܕܚ ܕܡܢܝ ܝܘܚ، يميني ܝܘܚ، يساري ܝܘܚ، شمالي ܝܘܚ، جنوبي ܝܘܚ. وأيضا ضع ܠܢ ܘܠܐ ܒܫ ܟܝܕܚ ܐܘܪܚܢ ܘܐܬܪܐ ܕܝܕܢ ܐܝܟܐ ܝܠܗ. ܐܝܟܐ ܝܠܗ ܡܫܝܚܐ، ܐܝܟܐ ܝܠܗ ܡܪܝܡ، ܐܝܟܐ ܝܠܗ ܒܛܘܠ ܙܝܬ، ܐܝܟܐ ܝܠܗ فلان، ܐܝܟܐ ܝܠܗ فلان. ܘܒܐܪܥܐ ܕܝܕܢ ܦܝܫܠܢ غربة. ܘܒعدد ܕܝܕܢ ܦܝܫܠܢ ܢܩܝܨ̈ܐ. ܟ̰ܗܝܠܢ ܘܢܗܝܠܢ، وبالنهاية ܟܡ ܡܥܪܩܝܠܢ. ܠܐ ܒܠ ܐܚܢܝ ܒܫ ܟܥܪܩܚ ܘܠܐ ܟܛܦܚ ܐܘܪܚܢ. ܠܘ ܛܪ̈ܫܐ ܝܘܚ، ܠܘ ܟܝܘܚ ܣܝܟ̈ܐ ܢܬܝܬܢ، ܘܠܫܢܢ ܟܡ ܡܫܬܩܝܠܗ، لأنه ܐܝܕܗ ܟܝܠܗ ܕܪܝܬܐ ܒܓܝܒܝ. وضيم ܟܡ ܡܐܟܠܢ ܐܓܘ بسبب عدم رجولة. ܘܐܚܢܝ ܟܡܥܝܛܚ ܝܐ ܣܘܪ̈ܝܐ، ضعفلن، ܦܝܫܠܢ ܢܩܝܨ̈ܐ، ܘܟܡ ܡܗܓܪܝܠܢ ܡܢ ܕܘܟܐ ܠܕܘܟܐ. فرنسا، إيطاليا، أستراليا، بريطانيا، كندا، ܦܝܫܠܢ ܬܝܗܐ ܟܠ ܕܘܟܐ، ܘܒألمانيا، ܘܠܐ ܒܫ ܟܝܕܚ ܐܝܟܐ ܝܠܗ ܐܘܪܚܢ. ܡܛܚ ܬܡܐ ܡܕܥܚ بالعروبة، ܘܡܕܥܚ بالمسيحية، ܘܡܕܥܚ، ܘܐܟܐ ܒداخل ܕܥܕܬܐ ܠܐ ܟܐܬܚ ܠܥܕܬܐ، ܘܬܡܐ ܟܥܪܩܚ ܒܬܪ ܕܥܕܬܐ. تناقض شخصيتن. ܓܘܪܐ ܠܐ ܟܐ ܗܘܐ متناقض، ܓܘܪܐ ܟܐ ܗܘܐ ܬܘܢܝܬܐ نعم نعم ولا لا. ܫܘܕ ܕܥܪܚ ܠܓܘܪܐ حقيقي ܠܡܪܝ ܝܘܣܦ. ܐܓܘ ܚܒܪ̈ܐ ܕܝܕܢ ܘܓܘܪ̈ܐ ܠܢ، ܠܐ ܒܫ ܫܥܪܝ ܒܐܝܐ مسؤولية ܪܒܬܐ، مسؤولية حكمة ܘمسؤولية حماية. لأنه جماعتن ܐܓܘ ܟܡ ܡܕܟܢ ܡܢ ܕܐܘܐ وقت ܘܗܠ ܐܓܘ. ܟܠ ܚܕ ܟܡܛܒܛܒ ܘܐܚܢܝ ܟܪܩܕܚ، ܐܘܐ ܟܕܝܩ ܕܗܘܠܐ ܘܐܚܢܝ ܟܪܩܕܚ ܠܗ. ܡܢ ܕܟܐܬܐ ܟܡܙܡܪ، ܐܚܢܝ ܟܪܩܕܚ ܘܟܦܠܛܚ ܩܡܗ ܗܠܗܠ. ܘبالنهاية ܠܐ ܟܒܥܝ ܐܠܐ تطبيل. ܐܓܘ مع الأسف، ܐܘܐ ܕܟܡ ܛܒܠܚ ܠܗ، ܘܐܘܐ ܕܟܡ ܨܗܠܚ ܠܗ، ܘܐܘܐ ܕܒܥܐ ܠܢ ܕܗܘܐ مسؤول ܐܠܢ، ܟܡ ܬܪܟ ܠܢ ܒܦܠܓܐ ܕܐܘܪܚܐ ܘܥܪܩ ܠܗ. ܠܐ ܦܝܫܠܢ ܠܐ ܡܢ ܕܐܢܝ مطبطبين ولا ܡܢ ܕܐܢܝ مزمرين. ܒܫ ܟܐܟܠܚ ܠܗ ܘܫܬܩ ܠܢ. حيل ܡܢܗܢ ܟܢܦܠܝ ܒܐܕܐ ܥܘܩܢܐ، ܘܐܕܐ ܦܝܫܠܗ ܓܘܪܐ ܒܐܕܐ ܙܒܢܐ. ܘܦܝܫܠܢ ܠܐܕܝ ܪܢܐ، بسبب لأنه ܠܝܬܠܢ ܓܘܪܐ ܡܟ ܡܪܝ ܝܘܣܦ ܕܡܚܡܠ مسؤولية. ܘܒܟܠ ܫܥܬܐ ܦܝܫܠܢ مهمومين، ܠܐ ܒܫ ܟܝܕܥܚ ܐܚܢܝ ܣܘܪ̈ܝܐ ܝܘܚ ܠܘ فلاني ܝܘܚ، ܐܚܢܝ ܟܬܒܥܚ ܡܫܝܚܐ ܠܘ ܟܬܒܥܚ شخص فلاني، ܐܚܢܝ ܟܬܒܥܚ فلان ܠܘ فلان. ܡܪܝ ܝܘܣܦ، إذا، مثال رائع ܝܠܗ، ܐܚܘܢܘ̈ܬܐ ܘܚܬܘ̈ܬܐ ܥܙܝܙ̈ܐ. ܫܕ ܗܘܚ ܒܩܕ المسؤولية. ܫܕ ܡܓܕܚ إجازة ܕأبوة ܕܝܕܢ. ܫܕ ܡܓܕܚ ܟܠ ܡܢܕܝ ܫܦܝܪܐ. ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܫܦܝܪ̈ܐ، ܫܕ ܡܓܪܒܠܚ حياة ܕܝܕܢ. ܫܕ ܡܝܬܚ ܥܪܒܠܐ. ܐܝܬܠܢ ܫܚܬܐ، ܐܝܬܠܢ ܙܝܘܢܐ، ܐܝܬܠܢ ܩܛܡܐ، ܐܝܬܠܢ ܥܘܦܪܐ داخل حياة ܕܝܕܢ. ܐܡܐ ܕܡܓܪܒܠܚ ܠܗ، ܕܦܠܛܝ ܣܥܪ̈ܐ ܫܦܝܪ̈ܐ ونظيفة، ܘܚܛ̈ܐ ܫܦܝܪ̈ܐ ونظيفة، لأنه ܐܢܝ ܚܛ̈ܐ ܒܙܠܗܢ، ܒܕܝܩܝܗܢ، ܘܦܐܫ ܩܡܚܐ، ܘܐܕܐ ܩܡܚܐ ܕܡܫܓܠܝ ܒܓܘܗ ܐܢܫ̈ܐ، ܒܕ ܦܐܫ ܠܚܡܐ ܫܦܝܪܐ ܘܒܣܝܡܐ، ܘܠܐܘܐ ܢܘܪܐ ܒܣܝܡܐ، ܒܕ ܦܐܫ ܐܟܝܠܗ ܟܠ ܐܢܫܐ. ܡܪܝ ܝܘܣܦ ܟܐܡܝܪܢ، ܠܐ ܥܪܩܬ مسؤوليتܘܟ، ܘخاصة ܝܐ ܓܘܪ̈ܐ، ܬܪܝܟܐ ܕܝܐܠܘܟ ܘܬܪܝܟܐ ܕܝܐܠܘܟܘܢ ܕܐܢܫܘܟܘܢ، ܘܐܚܬܘܢ ܠܒܝܟܘܢ ܠܘ ܒܩܡܪ، ܠܘ ܒܫܬܝܐ، ܠܘ ܒܥܪܒܕܐ، ܠܘ ܐܙܠܐ ܠܐܝ ܕܘܟܐ، ܠܘ ܠفلان ܕܘܟܐ، ܠܘ فلان ܕܘܟܐ، ܘܡܕ ܟܡܘܢܣܬ ܠܚܘܕܘܟ. ܝܐ ܒܟܬܐ، أيضا ܐܗܬ ܐܓܕ ܡܚܡܠܬ مسؤولية. مسؤوليتܟ ܐܗܐ ܝܠܗ الطفولة، ܡܣܝܡܬ ܒܠܐ، ܘܕܗܘܝܬ أمينة ܕܓܘܪܟ. ܘأيضا ܝܐ ܝܠ̈ܐ، أيضا ܐܚܬܘܢ ܕܡܚܡܠܝܬܘܢ مسؤولية ܡܟ ܡܪܝ ܝܘܣܦ. ܡܪܝ ܝܘܣܦ، ܐܕܐ إنسان رائع، ܕܠܐ ܗܘܚ ثرثارين. ܠܐ ܒܣ أدنى ܡܢܕܝ ܒܣ ܟܒܥܚ ܕܐܡܪܚ. لذلك سبب دمار ܕعائلة ܐܓܘ، ܒܣ ܚܨܠ ܠܗ ܡܢܕܝ، ܠܘ ܒܟܬܐ ܠܘ ܓܘܪܐ ܩܐܡ ܟܡܦܠܛ ܣܪ̈ܐ ܕܒܝܬܐ. ܘܡܢ ܕܟܡܦܠܛ ܣܪ̈ܐ ܕܒܝܬܐ، ܟܕܡܪ ܒܝܬܐ، ܦܐܫ خلل. بينما ܡܪܝ ܝܘܣܦ ܐܝܓܗ ܕܫܡܥ ܠܗ ܡܪܝܡ عذراء ܕܝܠܗ ܛܥܢܬܐ، ܡܘܦܬܟܝܪܐ. ܒܣ ܡܘܦܬܟܝܪܐ ܕܡܣܝܒ ܠܗ، حتى ܘܠܐ ܚܕ ܠܐ ܡܚܟܐ ܠܗ، لأنه بشريعة ܕيهودية ܐܝ ܚܕܐ ܕܟܗܘܝܐ قران ܕܝܕܗ، ܡܟ ܐܓܘ ܟܕ ܐܚܘܢܘ̈ܬܐ ܡܫܠܡܢ̈ܐ، ܐܢ ܕܟܥܩܕܐ قران يعني ܓܘܝܪܗ ܒܐܘ، فلذلك ܒܣ ܡܘܦܬܟܝܪܐ ܐܬܐ ܠܗ ܒܚܠܡܗ، ومع العلم ܡܢ ܚܩܗ ܝܠܗ ܕܬܪܟ ܠܗ، لكن ܠܐ، ܫܩܠ ܠܗ ܐܕܝ مسؤولية ܘܬܪܟ ܠܗ ܠܐ ܓܘܝܪܐ ܩܝ، لأنه ܐܠܗܐ ܟܡ ܝܗܒ ܠܗ ܐܕܝ هدية. أيضا ܟܠ ܚܕ ܡܢܢ ܟܠܗ ܗܘܝܠܢ هدية ܡܟ ܡܪܝ ܝܘܣܦ. هل ܡܚܡܚ ܠܗ؟ ܕܝܗܒܚ ܠܗ أمان؟ ܠܐ ܒܣ ܐܝܟܠܐ ܘܫܬܝܐ، ܠܝܬ ܚܕ ܡܐܬ ܡܢ ܟܦܢܐ، لكن ܐܓܘ تربية مهمة ܝܠܗ ܕܡܘܠܦܚ ܠܗ. ܡܘܠܦܚ ܐܝܟܠܐ ܘܫܬܝܐ، ܡܘܠܦܚ ܛܦܠܐ ܘܐܗܘ ܙܥܘܪܐ ܘܐܗܘ ܒܟܣܐ ܕܐܡܗ، إنه الأمانة والصدق وأيضا الاحترام وأيضا العطاء. ܕܐܟ ܛܦܠܐ ܐܗܘ ܒܣ ܟܥܓܒ ܠܗ ܕܫܩܠ، لأنه ܐܝ طبيعة البشرية ܝܠܗ ܕܛܦܠܐ، أما الأنا ܕܝܕܗ حتى ܕܐܝܒܗ ܕܥܐܫ. لكن ܐܡܐ ܘܒܒܐ ܐܢܗܢ مسؤولين ܕܡܪܐܨܝ ܐܕܝ أنا ܕܝܠܗ للطفولة، حتى ܕܦܐܫ ܛܦܠܐ ܡܠܝܐ ܡܢ حكمة وأيضا تربية. ܘܟܠ ܚܕ ܡܢܢ ܐܗܘ ܝܠܗ ܨܘܪܬܐ ܕܐܡܗ ܘܒܒܗ. ܕܐܟ ܐܕܝܘܡ ܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܨܘܪܬܐ ܕܡܪܝܡ عذراء، وتربيته ܐܝܐ تربية ܕܐܡܗ، وتربيتن ܟܠܢ ܕܐܡܢ ܘܒܒܢ. أكيد ܒܒܘ̈ܬܢ ܟܗܘܝ مشغولين، لكن أكثريتن ܐܚܢܝ تربية ܕܐܡܢ ܝܠܗ. فܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܐܗܘ ܐܕܐ ܨܘܪܬܐ ܕܡܪܝ ܝܘܣܦ، ܐܕܐ إنسان رائع وفذ، لازم ܟܠܢ ܕܝܠܦܚ ܕܗܘܝܐ مثال ܕܝܕܢ ܐܕܐ عائلة ܩܕܝܫܬܐ ܘܒܪܝܟܬܐ. ܐܡܝܢ.